¿Talaülaa, müsü alatai tü wanülüükat? Tü wanülüükat alataasü nanainjee wayuu eekai kanain tü wanülüükat, nanainmüin wayuu yalajee yala eekai nanainpünaain. Jünainjee jütüliraa nawaa eekai ayuulin nashoujapa oo'ulaka noonojopa. Müleka jipettüin oo'ulaka jaapaai jüjapü eekai ayuulin. Jipettüin wane kasa eekai kanain jo'u tü wanülüükat otta jipetataalai jiimata, je'ichi oo'ulaka jo'u jüchikijee. Je müsia jia jüchiki jaawalaain tü wanülüükat, eetaalasü wane jükalia jüpüla jujuittüin natalu'ujee wayuu maa aka 20 ka'i jüchikijee tia. Taa'itche, ¿jamaka watüjaa saa'u wanainre tü COVID? Tachonchon, anii taküjüin pümüin paala tü jiyaawasekat tü wanülüükat. Tü jiyaawasekat tü wanülüükat COVID-19, jia tü alee amüla, alee ekii, nnojolaa aa'in, aijaa oo'ulaka shunui. Jülüja jaa'in eeitpain tü awakuunajaakat Wajiira suulia tü wanülüükat COVID, soto paa'in. Namüinjatü eekai 16 jüya. Majutsala jiaya'asa. Eeshii jüpüla jürütkaain eemüinre awakuunajaakat julu'upünaa jümamüin mmakat Wajiira. Oo'ulaka jülüjüin paa'in tü paa'inmajiraain, nnojo kolotüin jia otta ayata je'icheerajakat.